Me ngon ta, me đăng Prăng ma. Ăp đăng ngon ta ta. Ndrel tâm, phim cho đăng quay, đăng đây được. Bấm quay. Ngrơ̆ bơh nê bấm quay. Ndơ, ih đăng ndơ. Ndơ. Ôi, mâm hả anh này nữa. Ăn mơ kơ kuănh jêh, kuănh klă klă mơ kuănh kơ tay. Ăn mơ nglăp tâm trôm mơ phe uănh ndơ hai ra la lơ pa. Tơ tâm kơsu đơ. Tâm à. Cái này là sân hồng. Ueh hăn ta. Tâm trôm hiu tơl ăn gân. Nơh, 5 mông bơh sơm grep, pa. Mlah tay. Kơ gĭt nar rlau ăm bơh. Mi Prăng dê bơh đăng Prăng. Nar Noel mơ tơ tơ̆ hôm. Ma hôm bar pơh, hôm pe pơh nar Noel.